अरे यार, अपना खेत की सारी मेरों में गंज बड़ो बड़ो घास हो रह्यो यार, यो बारिश में से खराब हो जाएगो। मैं तो एक काम करूँ, गाँव में से एक भैंस और ले लूँ, ओके घास खड़वामां, वा घास खाएगी, दूध देगी, उना दूध के बेच के पैसा कमामां। पर यार, पैसा कमामां कई यार, म्हाके तो पैसा ही नहीं, भैंस कां से लामां यार, कई करूँ। अरे मांगू बा, कई होगो, तम माथो खुजाल रह्या, कई जुआँ पड़ गई कई? अरे हाँ मांगू बा, तम घबराओ मती, बारिश में जुआँ पड़ी जाए। तम एक काम करजो, कंजी को तेल लगा लीजो, सब मर जाएगी। अरे बारदार, ना म्हारे जुआँ पड़ी और ना आगे जाके पड़ेगी कदी भी, पर म्हारे एक टेंशन हो गयो, को मारे मैंने माथो पकड़ लियो थो। तू तो जा, थारो काम कर ले, ज्यादा बोले मती। अरे मांगू बा, तम है नी, म्हारे बताओ, तमारे टेंशन कई है? टेंशन बांटने से नी, टेंशन कम हो जाए। अच्छा। अरे बारदार, यो घास देख्यो नी अपनी मेर को, कितो बड़ो बड़ो हो रह्यो। मैं ऐसे सोच रह्यो कि एक भैंस ले लां, पर पैसा कां है अपना कने? अच्छा मांगू बा, पैसा की टेंशन है, तो एक काम करो नी, तम एक समूह ले लो, अन ले आओ भैंस, भरता रहिजो किस्त आराम से। अच्छा बारदार, समूह ले लां, तो बारदार अपने कितना पैसे तक को मिल जाएगो समूह? अरे मांगू बा, समूह वाला साहब आएगा नी, और तो उनसे मालूम पड़ेगी अपने कि कितना को लोन मिल जाएगो अपने। अच्छा, उनसे मालूम पड़ जाएगी अपने कितने तक को मिल जाएगो। तो असो कर, उनका फोन लगा ले और अपने कॉपी बुला ले उनके। हाँ मांगू बा, लगाऊँ फोन मैं। हेलो, कौन, समूह वाला साहब? हाँ हाँ, तम एक काम करो, मांगू बा को यां पे आ जाओ, हमारे ने समूह लेनो भैंस के लिए। आ जाओ, आ जाओ, है नी? हाउ। आ रिया अभी। अरे बारदार, कद तक आएगा थारा समूह वाला साहब? अरे मांगू बा, रस्ता में आ रिया होएगा अभी। अच्छा, आ रहा होएगा। हाँ। वो आगा, समूह वाला साहब आगा। हाँ। साहब, जा, आगा। लेके आ बारदार, लेके उनके। साहब आओ, बैठो। जय राम जी साहब। जय राम जी। बैठो। अच्छा, तमारे चइए समूह? हाँ साहब, हमारे चइए। अच्छा। हाँ तो साहब, हमारे समूह कितना पैसा को मिल जाएगो? अच्छा, कितना पैसा को? तमारे 1 लाख तक मिल जाएगो। अच्छा साहब, 1 लाख को मिल जाएगो। फिर साहब, एके भरनो कसे? ठीक है, तमारे नी, हर महीना किस्त का रूप में भरनो है। अच्छा, हर महीना किस्त आएगी। तो साहब, कितना रुपया किस्त आएगी एकी? वह तो मैं बता दूं तमें अभी जोड़ के। चलो साहब, बताओ जोड़ के तम म्हारे। तम असो करो। हाँ। तमारो एक तो आधार कार्ड। लो मांगू बा, ये जाओ फोटोकॉपी में। हाँ बारदार। लो साहब, ये देखो, ये आधार कार्ड और बैंक पासबुक की फोटोकॉपी, दो ही चाहिए क्या? ठीक है, सांझ तक तमारा खाता में पैसा आ जाएगा। हाँ साहब, तो मैं कल निकाल लूँ भले पैसा? हाँ, निकाल लीजो। तो कई भैंस लाओगा? हाँ साहब, भैंस लेके आनी, म्हारे गंज घास हो गई यहाँ की, खराब हो गई बारिश में से। अच्छा। पण सुनो, हाँ। टाइम टू टाइम किस्त भर दे, पेनल्टी लग जाएगी। हाँ, हाँ साहब, टाइम टाइम किस्त भर दूंगा मैं। ठीक है? हाँ, हाँ साहब। जय राम जी साहब। जय राम जी। क्यों मांगू बा, कां जा रह्या तम? अरे बारदार, अपन ने वो समूह लियो थो नी, तो आज 1 तारीख हो गई, आज वो किस्त भरनी, जेका से मंडी जा रह्यो हूँ मैं। अरे तो मांगू बा, वो पैसे तम म्हारे दो, मैं जमा करियामां, तम क्यों परेशान होने जाओ। अरे रेन दे यार बारदार, तू कां परेशान होने जाएगो, मैं जमा कर दूंगा। अरे मांगू बा, तम क्यों परेशान होने जाओ यार, समूह वाला साहब पहचान को, मैं जमा करियामां। चल ठीक है, तू बोल रह्यो, तू जमा कर दीजे। ये ले, 2000 रुपये जमा कर दीजे वहाँ के, है, और ये नी, फेंक मत दीजे कईं के, नहीं तो अपने पेनल्टी लग जाएगी। हाउ मांगू बा। क्यों बारदार, वो पिछले महीने किस्त जमा कर दी तूने? हाउ मांगू बा, कर आयो जमा वा तो मैं। अच्छा, तूने जमा कर दी थी? हाँ। तो ले, इना महीना की जमा कर दीजे। हाउ मांगू बा, दे दो। ये ले 2000 रुपया। हाउ, हाउ मांगू बा। है नी, याद से जमा कर दीजे, पेनल्टी लग जाएगी अपने। नहीं, नहीं, कर दूंगा जमा वो मैं। फेंक मत दीजे पैसा कईं भी। हाउ, हाउ। जा। हाउ। किस्त तो मैं हर महीने जमा कर ही रह्यो हूँ। अच्छा। सही है। पूरे तुम्हारी की, आज तो 1 तारीख है, मैं फिर भूल गो। आज किस्त जमा करनी है, उना बारदार कने जाऊँ, ओके पैसे दूंगा। सुन बारदार, ले पैसा किस्त का, जमा कर दीजे। हाँ मांगू बा। आज तीसरा महीना की 1 तारीख हो गई है और तू दो बार की रसीद तो लाके दी नहीं म्हारे तूने। अरे मांगू बा, उन्नस की अपने सारी रसीद है नी, इकट्ठी देगा अभी। अच्छा, इकट्ठी देगा? हाँ। तू जा, जमा कर दीजे, फेंक मत दीजे पैसा। हाउ, हाउ, हाउ। जा। कई यार मांगू बा, तमसे या उम्मीद नी थी, तमने समूह ले लियो और किस्त नी भर रह्या, 3 महीना होगा तमारे। कई साहब, किस्त जमा नी करी? अरे साहब, मैंने इना बारदार के आज ही पैसे दिया है किस्त जमा करने का, और हर महीना की 1 तारीख को एके पैसे दे दूं किस्त जमा करने का, और तम कई रिया किस्त जमा नी करी? अरे मांगू बा, तमने जब से समूह लियो है नी, जब से तमने एक भी किस्त नी भरी और तमारे ऊपर पेलेंटी लग गई है, तमारा बारदार से पूछो कां गया पैसा। क्यों रे बारदार, चल बता, कां है किस्त का पैसा? मैंने थारे हर महीना पैसे दिया ना किस्त का। ऊ मांगू बा है नी, मैं तमारे बताने आलो थो। अरे कई बताने आलो थो, जल्दी बता म्हारे, हर महीना किस्त का पैसा कां गया? अरे मांगू बा है नी, बताऊँ, मैंने एक भैया से नी उधार पैसे लिया था और ओके दे दिया मैंने 6000 रुपया भी। अरे थारा बारदार की, एको मतलब यो है कि तूने समूह की किस्त नी भरी? हाँ मांगू बा, नी भरी किस्त मैंने। अरे मांगू बा, तम दोई नी बारदार ने दोई बाद में लड़ता रहियो, पहले हमारा पेलेंटी सहित पैसा दे दो किस्त का। अरे हाँ समूह वाला साहब, बताओ तो हमारा कितना रुपया हो गया? अरे हाँ, पेलेंटी जोड़ के तमारा 6000 का 12,000 होगा, लाओ दो। अच्छा साहब, 12,000 रुपया हो गया। लो साहब, ये आज ही दूध का हफ्ता का मिले थे हमारे 12,000 रुपया, तम ले जाओ इनके। ठीक है, अगली बार टाइम से किस्त तम भरने आजो, इना बारदार के मत दीजो पैसा। हाँ, जिसका सर। जगह वो ही आएगो। अरे थारा बारदार की, तूने समूह वाला साहब को म्हारी 6000 रुपया की पेलेंटी लगवा दी। अब इना महीना की तनख्वाह में थारे 1 रुपया भी नी दूंगा मैं। अरे मांगू बा, तम ऐसे मत करो यार। अरे कई, निकल, चल काम कर वहाँ। 6000 रुपया को नुकसान करवा द्यो म्हारो।